Kwagh u pande. Msugh, long time. Msugh, kwagh ga. Msugh. How are you? Muzana. Un ve ki jema. Hey, jama, jama. How far? Jama, I don see you yesterday now. You don come the house. Okay. Yeah. Queen, Queen. So, u va ga. Wa u gba wan. Joy yam. Joy, Joy. Msugh, Joy. Oka ko ku bo shin ko nyia shi ko. Bete. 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 Yero mama. Bete. Wala mngu. Oh, tam kura yana. Oh, tam kura ka. Na miale. Na miale. Well done, ma. Well done, ma. Kpa nenge we ve. Soma, kwa ya. Ni wa wa ve a ne ki ki ha. No, ve pinem a kaa hi wa ne. Bara hingir kwagh yam. Bara hingir kwagh yam ka so ya hide hide. Hide mi. Yeah. I beg. Hey, Aduku bo, iye na. Iye na. Iye na. Bo kuwa wan u gran we wele kuwa le kwa na tine ka wan Calabar. Doo, mo ngu tira sa mo va. Hello, sir. Thank you. Thank you. Why you do all this one now? Why you do all this one? Ora se, senior. Hello, sir. Msugh. Uno, zé yo kuona lu ga. Zé yo chiko na bike wou ga. Beto Ubem, ti Ubem, Ubem ti hi kucha wen na. Smile, smile, smile. Yeah, no. Msugh.